Tabaso daroma li moroi ba zura lima Moze faza si 15 ayati 12 irugi zi 18. Imane ba da'ö, "Na so zamawa ya'ia khöu iŵami Heberai'o, he ira matua, ba he ira alawe, ba me önö fakhe sawuyumö ia. Ba ba ndröfi si fitu, ba ö'efa'ö ia. Ba na ö'efa'ö ia, ba böi fofanö ia lö noro danga. Öfonoro ia biribiri khöu, ba bua nowi, ba agu, sabönö noronia. Nifahowu'ö Lowalangiu Yehowa ya'ugö, ba öbe'e khönia ösa. Ba ötörö tödöu wa no sawuyu ndra'ugö göi ba danö Miserai no, awö wa no i'efa'ö ndra'ugö Lowalangiu Yehowa. Andrö uŵa'ö khöu da'ö ma'ökhö. Ba na imane khöu, 'Lö edönado aefa khöu, börö wa'omasinia ndra'ugö, ba soroi yomo fefu, me no ohahau dödönia yomo khöu, ba halö wörögi, ba tögi dalingania, ba mbawandruhö, ba sawuyumö ia si lö mamalömalö. Ba he ba zawuyumö ira alawe, ba ömanö göi wolau. Böi afökhö khöu na i'efa'ö ia. Noa sa tiba zi darua mogazi enoni wohalöŵönia khöu, zi me önö fakhe andrö. Ba tobali ifahowu'ö ndra'ugö Lowalangiu Yehowa ba nilaumö fefu." Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu Keriso, ma'owai ita fefu shalom. Si föföna, ta'andrö saohagölö khö Lowalangi me no tarugi ginötö andre, ya'ia dania hari Sinaya ba itörö tödöda, hewisa wa ebua dödö Lowalangi ba so Indonesia me ibe'e khöda kemerdekaan. Kemerdekaan andre sindruhunia tenga ha secara konstitusi atau kenegaraan, tapi semestinya da'ö harus feta ba lala wa'auri nono ba wanuasa zamösa-mösana. Yang kedua, Bapak Ibu, ya'ia da'ö, ba daroma li Lowalangi nibasoda andre, ba itaria urongo mböröta wehede ndra satua lamane, "Na lö lala lö gilo, ba tafamawa börö zi fagelo." Hadia geluaha da'ö, ada saatnya kita harus menghadapi kesulitan-kesulitan yang tidak ada jalan keluar. So ginötö da'ö tatörö gakaola, tatörö wa'amarase, ba lö lala-lala dödö, lö gilo-gilo. Ba harus tahalö keputusan-keputusan yang penuh dengan resiko di saat-saat seperti itu. Salua göi ba ndraono Gizera'eli, hulö zi mane-mane da'ö, ira ama ina, lö aröu faehu ba lala wa'aurida. Na so pergumulan si lö lala-lala, lö gilo-gilo, ba hewisa wolau, lahalö tindakan-tindakan yang penuh resiko. Da'ö nitörö tödö ba zura andre mege, na so banua ndraono Heberai'o, si göna entah kemiskinan atau fa'olofo atau fa lö balazo ba tanö bö'önia, ba ma zui, biasanya da'ö na so khöra wo'ömö, lö sagu khöra wamu'a, maka tola da'ö solusi terakhir, ya, da'ö lafamawa ira sebagai bentuk kepedulian pada hutang dan si manö göi ba ngawalö wa'atosasa dödö, maka latehegö lafamawa ira tobali sawuyu ba niha bö'ö. Na imane Lowalangi ba daroma li Lowalangi da'e, ena'ö tetap labokai ruang da'ö, ya'ira iraono Gizera'eli, ena'ö tetap so peluang ba da'ö khöra talifusö si tosasa dödö, latolo ira. Dengan apa? Dengan memberikan kesempatan khöra ba we'amöi sawuyu khö niha si so atau so okhöta ma'ifu. Na so syarat-syarat ba da'ö. Hadia syaratnia? Syarat si föföna, ya'ia da'ö, bahwa na no ifamawa ia samösania tobali sawuyu, ha awai andrö ndregenia ha önö fakhe. Na önö fakhe, na no irugi zi önö fakhe, ba me witu fakhe, tola aefa ia, eluahania bebas ia, i'alami nifotöi kemerdekaan ba da'ö. Ya, dan itu adalah haknya. Ya, da'ö niŵa'ö Lowalangi ba da'e, ba daroma li andre. Haknia da'ö. Ya, önö fakhe mohalöhalöŵö ia, ba ginötö si me witu fakhe, te'efa'ö ia, bebas ia, merdeka ia. Faigi tödögu da'e ne, so tali sejarahnia da'e ne, eluahania na tafaigi göi cara-cara wohalöŵö Lowalangi, önö ngaluo mohalöŵö ia ba me witu bongi ba ilau molombase. Ya, si manö göi ba khöda kan, ero-ero, önö ngaluo mohalöŵö ndra'ugö ba ngaluo si fitu, ba molombase ita, ta'ondrasi Lowalangi. Nah, hulö göi zi mane da'ö göi alua göi da'e ne ba wa'auri ndra sawuyu andre, eluahania önö fakhe mohalöhalöŵö ira ba tahun ketujuh dia mengalami kebebasan. Yang kedua, ya, aturan main ba da'ö. Na aefa ia, mofanö ia, bebas ia setelah önö fakhe mohalöhalöŵö ia, iŵa'ö ba da'ö no mege no. Na mofanö ia da'ö, öbe'e khönia pesangon. Ya, hulö zi mane zalua-lua ia da'e ne ba PT atau ba perusahaan, na kalua atau lapecat atau laheta mohalöŵö atau awai wohalöŵönia ba da'ö no, labe pesangon Bapak Ibu. Nah, rupanya hukum-hukum seperti itu adalah no la'aigö taroma li Lowalangi zi mane-mane da'ö. Ya, da'ö niŵa'önia no mege no, öfonoro dangania, böi mofanö ia lö noro danga. Hadia da'ö nö perbekalania, börö me no aefa ia khö wohalöhalöŵö zi önö fakhe, lalu möi ia baero dania ba dunia bebas, hadia ibe balazonia. Jadi kalö-kalö dödönia da'ö, lohe-lohenia da'ö nö ba wanohugö lala wa'aurinia. Nah, iŵa'ö ba da'ö nö mege no, sabönö noronia, ba ayati si 14 iŵa'ö ba da'ö nö, ya. Öfonoro ia biri-biri khöu ba bua nowi ba agu sabönö noronia. Sindruhunia da'ö nö tenga ha sabönö noro, ba bahasa Indonesia mungkin lebih jelas iŵa'ö ba da'ö nö, justru labe'e khönia secara melimpah. Ba ayati si 14 da'ö iŵa'ö ba da'ö nö, engkau harus dengan limpahnya memberi bekal kepadanya. Jadi tenga ha ndrege ni'onoronia sebenarnya, jadi melimpah eluahania, limpah rua eluahania, ya, töra moroi ba wa'abölönia. Nah, ini prinsip, prinsip da'e ne. Eluahania na so zawuyu, zohalöŵö khöda, mofanö ia moroi ba nomoda, öbe'e khönia pesangon. Öbe'e khönia zi tobali bekal ba wanohugö lala wa'aurinia miföna, ya. Yang kemudian yang ketölu, iŵa'ö mege ba ayati si 18 ba da'ö nö, imane ba da'ö, böi afökhö khöu na ni'efa'ö ia. Noa sa tiba zi darua mogazi enoni wohalöŵönia khöu zi me 6 fakhe andrö. Artinya, ya'ugö sokhö, böi abao dödöu, böi afökhö khöu na mofanö ia. Ya, itaria wö da'ö nö, so da'ö nö na da'ö guto zokhö andrö, ma da'ö nirera zokhö adalah bisnis. Maka sohalöŵö khönia andre, i'oguna'ö ba dunia bisnis khönia. Afu-afunia lö aefa, afu-afunia lö kalua. Lalu ifasisiö'ö dödö, ibe'e kesulitan, ibe'e kesusahan. Ya, sehingga imane dania gafuriata, ya, lö uefa'ö ndra'odo khö börö so nasa zi tobali fo'ömö atau zinangea mubu'a melalui wohalöŵö, ya. Jadi, böi afökhö, böi, böi, ya, dania andrö so da'ö nö kan, kayak lö tatehe, lö tatehe aefa ia, lö tatehe ilau mofanö. Ah, jangan. Da'ö niŵa'ö daroma li Lowalangi da'e ne, eluahania, ö'angeraigö da'ö nö bahwa no mohalöŵö ia khöu me 6 fakhe, lalu sindruhunia na ögazi niha mena'ö ba, no oya berkat khöu, no oya howuhowu khöu. Ya. Jadi, mo'amakhaita da'ö nö, ya, ini tödötödö mege ba ayat si 18 andrö iŵa'ö ba da'ö nö, me no ötiba zi darua mogazi enoni wohalöŵönia khöu zi me 6 fakhe andrö. Ba tobali ifahowu'ö ndra'ugö Lowalangiu Yehowa ba nilaumö fefu. Ya, mungkin ba bahasa Indonesia ya lebih menarik ya, iŵa'ö ba da'ö nö ba bahasa Indonesia, "Maka Tuhan Allahmu akan memberkati engkau dalam segala sesuatu yang kau kerjakan." Jadi justru menjadi berkat da'ö nö. Ya, na mube'e saohagölö, mube'e fa'ahele-hele dödö, na aefa zohalöŵö khöda, dan imane wanguma'ö mofanödo, ya, berikan kesempatan kepadanya untuk bebas. Ya. Jadi, da'ö nö aturan mainnya. Yang pertama no mege no iŵa'ö ha 6 fakhe, kemudian yang kedua, na awai zi 6 fakhe me witu ilau mofanö ba, tamane wanguma'ö, tabe'e zi tobali lohe-lohenia atau pesangonia. Kemudian ketölu, ya'ia da'ö nö, böi afökhö dödöda, böi abao dödöda, böi ta'usahakö ena'ö böi mofanö ia, silakan. Kita memberikan waktu kepadanya untuk bisa bebas, ya, atau merdeka. Tetapi ada juga kemungkinan, so göi kemungkinan bahwa ira enoni da'ö, ma ira sawuyu da'ö nö larasoi lamane, hadia nasa wa möiga baero. Ya, na no ibönö zi 6 fakhe lö, lalu 7 fakhe ba ginötö tahun ketujuh, bebas ira mena'ö. Tapi lamane wanguma'ö, lö, omasiga toröi manö ba da'e. Nah, tola göi da'ö. Mube'e göi ruang da'ö nö, kesempatan göi da'ö nö, zi mane-mane da'ö nö, mutema'ö göi zi mane-mane da'ö nö. Ada göi tödötödö da'ö nö, ya. Eluahania da'ö nö ira sohalöŵö andre atau sawuyu andre merasa bahwa nyaman ia khö tuan da'e. So kemungkinan da'ö. Nah, andrö iŵa'ö ba daroma li Lowalangi da'e ne, so göi kesempatan da'ö nö. Nah, na iŵa'ö da'ö nö atau sawuyu mane, omasido toröi ba da'e ne, lö omasido möi baero, la iŵa'ö ba da'ö nö, anögiö tögi dalingania, anögiö talingania, ya. Mohon maaf, tenga tögi dalinga. Anögiö talingania. Latögi dalinga da'ö. Ada wa latögi dalinga? Itu adalah bukti kepemilikan, tanda kepemilikan khö tuan da'ö, wa itögi dalinga. Eluahania khögu ndra'ugö sa'ae, si lö mamalö-malö, dania no mege no kan, si lö mamalö-malö, eluahania selamanya. Lö akan möi tobali sawuyu bö'ö sa'ae, ya'ugö ba da'e ni adalah sawuyu ba da'e ni, sohalöŵö ba da'e ni omo, irege mate ndra'ugö, irege wa no so selama-lamanya. Ya, jadi tetap ada ruang ba da'ö. He na mofanö ia imane bebas ndra'odo, silakan. He göi na iŵa'ö toröi ia, tetap mube'e ruang ba da'ö. Ya, dan mube'e semacam perjanjian ba da'ö. Jadi tenga ha sekedar tanda da'ö, wanguma'ö ini adalah bukti kepemilikan, bukan, na latögi dalinga. Tetapi so göi ba da'ö pesan atau konsep tentang na latögi dalinga andre kan kalua ndro, kalua ndro. Nah, ndro andre adalah ba khöra ba budaya ba da'ö adalah perjanjian yang terikat, ya, terikat perjanjian ba da'ö. Ya, jadi na fahölu, na fazazi niha dengan mengeluarkan darah, itu sebenarnya tidak gampang. Andrö na soso lateteka mena'ö yane lö ada teka ngara ba labe ndro, ndro dangara, itu bahaya itu, jangan, jangan, ya. Apalagi na soso zi fakawa lö, so ifakawa ba iwa ba talau fazazi, ya. Soso da'ö me föna dania lakaluakö ndro ba dangara ba faoma lalau fazazi ba da'ö, ha? Ma faoma lasisiö ndro danga nawöra. Soso mböröta da'ö rongo-rongo ba cerita ba kese-kese. Nah, jadi tebai da'ö, ya, agak berat wolau-lau da'ö. Jadi khöra ba ndraono Gizera'eli da'ö adalah sebagai bukti perjanjian yang sungguh-sungguh. Ya, bahwa saya mau mengabdi sebagai hamba ba da'e ni selama-lamanya, dan Tuhan göi akan mengasihi. Jadi, andrö wa no mege no, lö mungkin, na lö i'ila nyaman atau ia sawuyu ba da'ö, lö mungkin i'andrö wanguma'ö, toröi ndra'odo ba da'e, ya. Jadi, ha kasus khusus da'ö na irasa nyaman ia, sejahtera ia ba da'ö, untuk apa möi ia baero di alam bebas? Na lö hadia jaminan baero ba da'ö, ya, ba da'ö na no aman, no nyaman ia, no ohau dödönia, ya lebih baik tetap tinggal kepada tuannya. Nah, da'ö ba ta'ila ba da'e ni, rupanya bahwa niŵa'ö Lowalangi andre sama-sama menghargai nilai-nilai kemanusiaan, Bapak Ibu. He sokhö ihargai zohalöŵö khönia, he göi sohalöŵö göi ihargai göi, hewisa ia aturan tata krama, ba hadia ia nifalua. Hulö mu'amakhaita manö ba mbörö uwo me luo hari Migu da'e ni kan, ba zura Golose. Ya, jadi mungkin börö me mu'amakhaita da'e ni ba kemerdekaan, hari kemerdekaan. Börö me hari Sinaya göi tanggal 17 tatörö tödöda, bisa ba ibua dödö Lowalangi ba Indonesia dengan hadirnya kemerdekaan. Jadi, semua, hadia ia niŵa'ö ba daroma Lowalangi andre, he tuan, he sohalöŵö, sawuyu, tetap mengusahakan menjadi berkat bagi orang lain, ya, menjadi berkat bagi orang lain. Nah, no i'ilingaigu ba da'e ni. Hadia ia zi no itörö tödögu na salado me dua minggu atau tölu minggu si lalö mengenai pesan Lowalangi andre, ena'ö ba ndraono Gizera'eli tetap latörö-törö tödöra wa ya'ira mege no sawuyu ira si sa ba danö Miserai. Ya, so da'ö ba ayat si 15. Ya, aniwa ba ayat si 15 imane ba da'ö. Ba ötörö tödöu wa no sawuyu ndra'ugö göi ba danö Miserai no, awö wa no i'efa'ö ndra'ugö Lowalangi Yehowa, andrö uŵa'ö khöu da'ö ma'ökhö. Artinya, dozi ndraono Gizera'eli, böi fayaŵa ira khö dalifusöra. Ya, böi fayaŵa khö dalifusö. Hana da'ö, fagölö-gölö mege si sa ba danö Miserai, ha sawuyu ira si sa ba da'ö. Na tenga fa'ebua dödö Lowalangi khöra ba da'ö si sa, no tekiko ira. Bapak Ibu, ini sungguh-sungguh. Ya. Mungkin lö larasoi ndraono Gizera'eli bahwa sebenarnya ada tangan Tuhan yang perkasa, tangan Tuhan yang hebat zondrorogö ya'ira selama so ira ba danö Miserai. Akha ta'ila da'ö, generasi götö Moze andrö sindruhunia adalah generasi yang penuh dengan anugerah Tuhan. Ya, fa'arara ba danö Miserai kan öfa ngaotu, ya kurang lebih 400 tahun, ya. Tapi so göi catatan tanö bö'ö sebenarnya 430 tahun. Nah, jadi ba zi selama öfa ngaotu fakhe, kurang lebih öfa ngaotu fakhe, ira, oya si ikölözi sebenarnya cara-cara ndra Farao ba da'ö si sa ba wo hangus ke ira orang Israel ya. Ta'ila ba götö Moze andrö kan? Me inötö tumbu Moze. Hadia zalua. Ta'ila ba da'ö kerja paksa, kerja rodi yang luar biasa. Börö me la'ila ira Farao wa, ira orang Gizera'eli bisa aja menjadi ancaman ke depan. Börö me ato manö ira, tedou-dou manö wa'atora. Maka ifalua kerja rodi Farao ba da'ö. Ena'ö tola tekiko. Ya, na no erege dödö wohalöŵö, marase, mofökhö, mate. Tetapi apa yang terjadi? Tenga itugu alö wa'abölöra. Hena mohalö-halöŵö ira, itugu ato ndraonora. Da'ö zalua ba ndraono Gizera'eli me so ira ba danö Miserai. Na so danga Yehowa sabölö ba da'ö, tenga fa'abölöra da'ö. Kemudian, kedua, me i'ila da'ö nö Farao, wa itugu ato ira, andrö imane khöra bidan-bidan ba da'ö. Mibaso dania bakha ba zura 2 Moze da'ö, faza-faza awö. Iŵa'ö ba mibubunu fefu ndraono matua, miorifi ndraono alawe, fefu ndraono matua mibunu. Nah, ba prakteknia, ata'u ndra bidan da'ö, ya, mohalöŵö geheha Lowalangi khöra, lö lago'ö niŵa'ö Farao, ata'u ira wamunu iraono, iraono matua si tumbu, ya. Jadi tetap la bebas. Abu dödö Farao me i'ila da'ö, hana wa itugu ato manö, itugu-tugu, ba lö hadia, andrö safuria sa nio ba, ibe'e perintah sa untuk latibo'ö ndraono matua ba nidanö Nilo. Fao Moze bakha ba da'ö dania. Na börö wa'ebua dödö Lowalangi dania, ba terselamatkan Moze tobali putra ba dalam kerajaan atau bakha ba gödo sebua khö Farao. Ya, hadia geluaha da'ö nö? Ya, wa i'inga-ingatke da'ö nö Lowalangi, ena'ö iraono Gizera'eli andre, böi olifu ira posisira. Jadi, na no ta'ila posisida, lö akan berbuat semena-mena ita khö nawöda niha. Na no ta'ila latar belakangda, lö akan berbuat sesukanya ita khö nawöda niha. Ya. Jadi, ta'ohe gelaguda, tahargai niha, tahargai nilai-nilai kemanusiaan, dan mereka-mereka yang layak untuk merdeka, berikan dia hak untuk merdeka. Ya itolo ita Lowalangi, ya'ahowu.